आज तो इना 1 बीघा खेत के मारा 5 बीघा खेत में मिले ही लूंगा मैं। और अगर यो आज बीच में आयो नी, तो एको तो माथो ही फोड़ दूंगा मैं। अरे, ये आवाज कहाँ से आ रही है यार? अरे बड़दा, यो कई कर रिया तम? मेर खोद रिया? अरे बड़दा, ये मेर क्यों खोद रिया तम? अरे तू हट जा, नी थारो माथो फोड़ दूंगा आज। क्यों फोड़ दोगा तम मारो माथो? क्योंकि यो 1 बीघा खेत अब मारो है और ओके मैं मारा 5 बीघा खेत में मिला रियो है। कई की बड़दा तमने? यो 1 बीघा खेत तम तमारा 5 बीघा खेत में मिला लोगा? आसे कासे मिला लोगा तम? यो 1 बीघा खेत यो मारो है। मारो थो यो, अब नी है। मारो क्यों नी है? दाई जी ने दोई भाई के 5-5 बीघा जमीन पहले ही बांट दी थी और यो 1 बीघा खेत म्हाकन जैसे ज्यादा थो, क्योंकि दाई जी म्हारा कन रहता था। हाँ तो रहता था नी, अब तो ही नी है नी थारा कने, अब तो ही गया भगवान का घरे। हाँ तो गया तो कई होगो, जद भी ये 1 बीघा जमीन तो म्हाकन ही रहेगी नी। कहाँ से रहेगी थारा कने? तूने 10-15 साल वापर ली नी जमीन के और खूब पैसा कमाया तूने ऐसे, अब तो मैं लूंगा एके। बहुत पैसा कमा लिया। अरे बड़दा, तमारे असी केणा में शर्म आनी चाहिए, मैं दाई जी को खर्चो भी तो उठातो थो। खर्चो? असो कित्तो खर्चो थो रे उनको? खर्चो? दोई टाइम तीन-तीन रोटी खाता था म्हारा कने हुई। ए लो, रोटी खाता था, ओकी भी तूने के के बता दी? अरे, थारा घरे रोटी खाता था नी, तो पानी तो म्हारा घरे आके पीता था वी। पानी? अरे बड़दा, पानी तो फ्री में ही आ जाए। म्हारा कने दाई जी दोई टाइम तीन-तीन चार-चार रोटी खाता था, और इना हिसाब से अगर साल भर की जोड़ो नी, तो 2 से 3 कुंटल गहूं खा जाता हुई। और इतना ही इना गहूं का खेत में से गहूं पैदा होता था। अरे, क्यों झूठ बोले रे तू? कोई एकल्ला इंसान 3-4 कुंटल गहूं खा जाता था साल भर में? अरे, तम सारा घर भर का मिलके खाता था उनका नाम का गहूं ही। हाँ, हाँ, तो खाता था हम तो सारा घर भर का, पर उनके बीड़ी, सिगरेट, पान तो मैं ही लाके देतो थो, वो खर्चो भी तो मैं ही उठातो। अच्छा, तो पान तू लाके देतो थो? अरे, वो पान खा के थूकता तो म्हारी दीवाल पे था, और ओके पोंछतो मैं थो, उना कारण हम दोई मनक में लड़े हो गई थी एक बार। बस, दाई जी जरा सा थूक दिया, जेमें दोई मनक में लड़े हो गई। अरे, हम 15 साल से दाई जी के रख रिया है, दाई जी हांगता मुतता हम दोई मनक सोरता, पर आज तक हम दोई मनक में किचकिच नी हुई। अरे हाव भैया, तम दोई मनक ने खूब सेवा करी है उनकी, पर तमने फ्री में सेवा नी करी है। उनकी 1 बीघा खेत की सारी फसल खाई है तमने। अब तो कई भी हो जाए, यो खेत मैं ही लेके रूंगा। बड़दा, खेत तो म्हाकन ही रेगो। अरे हट जा रे। अरे बाप रे, ये घीसीलाल बा का छोरा हुन क्यों लड़ रिया है यार। अरे कई हो गयो? क्यों लड़ रिया दोई का दोई भाई हुन? अरे जगदीश दा, तमारे मालम है नी, यो 1 बीघा खेत दाई जी का टाइम से म्हारा कने ही है। हाँ, थारा कने ही है, मगर हो कई गयो है? अरे हुयो यो है जगदीश दा, सारी लड़ाई इना 1 बीघा खेत की है। दाई जी जब तक था नी, जब तक यो 1 बीघा खेत एका कने थो, अब दाई जी नी रिया, अब यो खेत म्हारा कने होनो चाहिए नी यार। हाँ यार जितेन भाई, बात तो सही करी है तम, अब यह जमीन तमारे पास होनी चाहिए। अरे जगदीश दा, असी कसी बात करो यार, दाई जी को सारो खर्चो मैंने उठायो, अभी नुकतो घाटो करायो, ओमें भी 1.5 से 2 लाख रुपया खर्चो हुओ, वो भी पूरो खर्चो मैंने उठायो। इना हिसाब से जमीन तो म्हारी होनी चाहिए नी। हाँ यार, बात तो तमारी भी सही है, या जमीन तो तमारे पास ही होनी चाहिए। अरे जगदीश दा, तम लड़ाई करवा आया कि लड़ाई तुड़वा आया यार? अरे भैया, मैं लड़ाई कराने नी आयो, लड़ाई तुड़वाने ही आयो है। पहले तम या बताओ, तमारे पास जमीन कितनी कितनी है? अरे जगदीश दा, टोटल हमारा कने 11 बीघा जमीन थी, तो दाई जी ने हम दोई के 5-5 बीघा जमीन बांट दी थी, और बची है 1 बीघा, दाई जी ने असी की थी, जो म्हारे राखेगो, वो कन या 1 बीघा रेगी। अच्छा, तो तम या 1 बीघा जमीन के लिए लड़ रिया है? तो तम इनी 1 बीघा जमीन के लिए लड़ोगा दोई भाई हुन, तो पूरो गांव तम दोई पे हंसेगो। तो तमे मैं एक बात बताऊं, या जमीन है नी, कई, एको मतलब है जमीन तमारा नाम कर दा? अरे, म्हारो मतलब यो नी थो, म्हारो मतलब यो थो कि या जमीन म्हारा नाम मत करो, एके दान कर दो, तो ऐसे तम दोई की लड़ाई खत्म हो जाएगी। कई जगदीश दा, दान कर दा? वाह यार, तम या बताओ, तमा कने अगर दो भैंस होती, तो एक भैंस दान कर देता कि तम? हाँ, कर देतो मैं तो। हाँ, ठीक है जगदीश दा, अब तम या बताओ, अगर तमा कने दो ट्रैक्टर होता, तो तम एक ट्रैक्टर दान कर देता कई? हाँ, ट्रैक्टर भी दान कर देतो, ओसे कोई को भलो तो होतो। कई करा बड़दा, कई का के दान कर दा कई? अपनी लड़ाई भी खत्म हो जाए और कई का को भलो भी हो जाएगो। हाँ यार, बात तो तू सही कह रियो है यार, पर यो दान दा केके यार? मैं तो असी कूँ, जगदीश दा के दे दा, इनने अपनी लड़ाई तुड़वाई और अपनी आँख खोल दी यार इनने। सही कह रहे हो तू यार। म्हारो मतलब यो नी है कि तम म्हारे जमीन दान करो, मैं तो एके लिए कह रियो है कि तम दोई भाई होन की लड़ाई खत्म हो जाएगी। अरे नी यार जगदीश दा, जमीन तो हम तमारे ही नाम करांगा। अरे जगदीश दा, यहाँ कई करे, मैं कद को ढूंढो तमे कुआ पे। अरे आई रियो थो बस मैं, वो तो इन दोई ने रोक लियो यहाँ। अच्छा अच्छा, लो जगदीश दा, एक बीड़ी पिड़ा दो यार। हट, थाले बिंडल लायो कई मैं? थारे मालम है नी कि मैं एक बीड़ी कोई के नी पिलूँ मैं। देख तो सही अजय, तू एके, अभी कित्तो बड़ो दानवीर बन रियो थो यो, लोग होन के एक बीड़ी नी पिड़ाये यार, अने कह के जमीन दान कर दो, थारी तोरा। हेलो दोस्तों, अगर वीडियो पसंद आया तो लाइक करें, सब्सक्राइब बटन पर क्लिक कर इस घंटी के आइकन पर क्लिक करें और ऑल सिलेक्ट करें हमारी वीडियोज़ सबसे पहले देखने के लिए, और साथ ही कमेंट करना ना भूलें।